Alhou she, Alhou she, Alhou she. Alokivishi, axamunu hipau gholono, axamunu ghili pitsüni keghenguno, küpülümi kizüle ani. Bible lo Matthew 5:16, "Let your light shine before others." "Bloom where God plants you." Alhou no khilehi osho süpe qhivekena tileno, pulekeu eno jukivi piyetsü lo, okuvu pesü nono khile nguani keno, timi kütami pelo naghi, okuvu tipau ithulu pelo, tiye aküpülü vecheo no kiqi akeu tsa pesü pi ani. Axamunu jeli kutomo ani eno pütü daghulo keu kiqilo no pucheni ke. Axamunu jeli kutomo akeu gholo ino, rose xamunu pesü atüghüshi kimighi tsüni shiani. Axamunu jeli kümtsü atsala eno azü küma avehupu ke, tipau vecheo no thuo no pule pesü alokughuno ajukuvu saghütsü tsüni. Küpülümi küxü lo ghi Alhou ghengu kimithe Khristo Jisü lau no ighikeu tipau, xapu akeu vecheo no aküpülü küxü lo ghi lo thulu keu, eno azüni hoini le keu, eno alokiqi pu alokughuno küsa je, eno aküpülü küxü lo thulu cheni ke, jukivi shilu cheni. Axamunu jeli kutomo akeu gholo rose xamunu tipau pesü atüghüshi kimighi tsüni shiani. Rose xamunu ye asahu kupu xamunu, ikemu akiqi tipau phujukelo, Khristo Jisü ghi pa kütsü küqholo asahu pesü qhotsü eno tipau kiqi ye aghicheghime, küthakügha eno kukhu kimiji, küpülümi küxü lo asahu jeli aghi pinamu, noghi Khristo Jisü no pau xakulu lajupu alokughuno jukivi ningu piye ketoi. Aghengu kimithe gholo no xüpüzü asahu jeli, oküxü lo kiu no asahu keno, kutomo kimighi lukepu aghi nani ke, tishi aghi pinamu küha ketoi, sümo ketoi shipüzü, aghengu kimithe nanu pe puluvekeu vecheo no thekhe kulu shipüzü, Alhou jukivi shitsülu keu gholo kimighi pukulu ani. Eno itaghi jukivi tipau ye ashi küxü lo ghi kighitimi no pikeu, eno itaghi timi jeli akuku khulo ilo akemi no pi akeu ye, "Beauty is not comfort, beauty is stress." Jukivi tipau ye alokughuno kumoe, ikemu tiye ighono alokughuno küha keu lo, atsa ketsa aphinhemgha pe puni ke, achugho akusho tipaqo hu, kümüghü masa, new body shape pipeni ke ghono, momu ni phinhemgha aloshi pe puano jukivi shi ithuluni kelo, maye asa jeli, totimi qono asa jeli shicheni. Tipaqo ghi Alhou kuthu pakshi shive no alokughuno shimla ke, jukivi shimla ke, ikemu alokughuno küha akiji küsa shemu tuchomu jopüzü no jukivi shi akeu tipau, ino juvilo akeu tipau, Khristo no mikha xülo akeu tipau ye alokughuno sheno juvilo amoe, ikemu akiji küsa shemu, asahu jeli amu, pükhemla amu, tipaqo kümtsü mtha keghi shive püzü, niu jukivi pesü Alhou kizülo, timi kizülo piyelu peni keu akiqi ani. Akiniu shighi sunflower, axamunu hipau ye nono khile khilehi sünamo, pa ye khesüne küdau igho oveni keu zake, khesüne küdau juni keu zake, tihu toi küpülümi lakhi ye Khristo Jisü kilo likhi jupuku masa keu, kiuku thukhu dosho lo aghi pinamu, tsala pe keghi lo no ye Khristo lau jupuku lo ani kemo keno, no ye Khristo phivilo ngo lo ani kemo keno, ou shilu küsa shilu kivi kümtsü lo Khristo kilo jupuku lo ani kemo keno tipau pesü kimighi pa tsüni. Pano athi kivi kutomo xapu püzü ighinikeu tsala lo ghi apiti shilu peche ketoi, küpülümi lakhi piti ghi pitoi shighi, Khristo lau likhi jupuku auno, niu lajupu tipau lo cheche auno, apiti kivi tipau kutomo khitsülu nani ke, eno küsajelu nani ke. Lotus xamunu tipau ye azü kumthu kumna gholo, ayeghi akütsü aküma gholono pa ye chophe pesü ighono pau jukivi tipau pupe piyelu cheni ke, küpülümi küxü lo ghi. Nono ayeghi hipau lhoküsakügha, axine yeghi hipau lo ghi no ye vechesü, oko peqhelu, oküpülü peqhe pesü, aküpülü khachela ikughena, Alhou piyelu keu, timi piyelu keu kiqi shipe pa tsanye. Tipau gholo orchid, ninguno aiko xamunu lakhi ye, ighono healthy and strong. Ampelo pa ye ighono pa ye puve keu shichemo kemo, aiko xamunu lakhi ye, adaghulo ki tipau tomo keleghi, ighono akumuto shi, eno ighono jukivi shi acheni ye, tihuto i küpülümiqo Alhou doghulo ki tipau pa ye khavi shi kupumo namo, khea kulu shilu keu pesü kimighipe pa tsanye. Lily xamunu tipau ye, ninguno ithulu akeu akiqi ye, pa ye ighono akimthe, holiness and pure, küpülümi küxü lo, mthemghe keu mlo kükümsü, mthemghe keu nhethi kingi kichi mlo kükümsü ghushaghili, eno ighono amlo kimthe, mütsümishekeu Alhou lau, amlo shikimthe lo ighikeu tipaqo pesü kimighipe tsakeu ithulu ani. Tinguna lau ghi wildflowers, alüza khala, aghasa khala, axamunu jeli, timi no axamunu hule puani ke ipi ipi shipo pa ithumla nomu pa ye alokivi shi acheni pe. Alhou no khile pa lo süpe qhiva keno tile no alokivi shi acheni. Timiqo no pi shipo no ithulu mono mo Alhou ye ithulu ani ke, ipi axamunu tipau lono kimighi lo ani ke. Küpülümiqo tipau gholo scent. Aphughi lakhi lo alokuthu scent lilo no mlache kemi timi. Amuqo aloji ache, kughono panongu no inaqhe alüza lo o scent mlani keno, timing tipau timi khuno mu mthai. Ikemu panongu no atsala kupuju, panongu kümla mla püzü ighive keghulo kilo, aikhije lono ighi ani keno timi ye mtha kemu, pakuto shino pucho püzü scent lilo mla püzü ighi ani kehu, panongu no aphutove keghulo kilo scent xo kütsüngü tipau no aphughi kümtsü lo ve kütsüngü veche shipe. Tighenguno timiqo no, o ishi scent lilo mlau keqo ye ighive keno ipi panongu xo veche no kimichulu veche shipe. Küpülümi lakhi no xakeu ghüzü lo ye Khristo xo kütsüngü pesü tishi xacheni ke ipi kimighipe tsanye. Tighenguno küpülümiqo pilo no ghi Alhou no pulo süpe akeu jukivi hipaqo xakeu sütsüni, ishi alokivi shipo eno thoghi ighi qiveni keghi, season likhi kepa pu Alhou no akimije eno lhope pa ke, ningu ghi ni küxü lo kümsüju aye, nono khile hi Alhou no oqhipe pa ani keno tipau lono kiu laghi lo nono ye Alhou jukivi pu shilu masa keno pükapütsa keu ye ighono aloke, eno axamunu jeli hipaqo veche no niküxü hipau ye akughü pu eno Alhou jukivi pu shilu kepu laghi kutomo akeu lo, Alhou tsa hipau lo kimighi pukulu ghi Alhou shepe shi tsanye, chikulumi kümtsü mgha peni, Alhou she, Alhou she, Alhou she.